Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужасько мон, Александр Бекузин. Кутскыны чектӥсько валтӥсез бордысен. Удмуртия быдэс Россиын сямен ик туннэ тодмотэм солдатэз данъяз. Ӟырт кезьыт шоры учкытэк, синпелет вӧзы трос калык, егитэз но, мӧйыез но люкаськиз. Пожарысь 60-лэсь уно калыкез поттӥзы Алнашысь тылпу кысӥсьёс. Арлыдоослэн но сӧсыръёслэн элькун интернатазы тылпу кысонъя но калыкез утёнъя дышетсконъёс ортчизы. Ижкарын улӥсьёс таланто егит нылашлэн, Мария Галеевалэн творчествоеныз тодматскизы. Со ӝытэн ик нырысетӥ удмурт мультфильмез учкизы, мылкыдзэс кисьтӥзы. Толэзь кылиз на чагыр эстӥськонлы счётчикъёс пуктыны. Вераськон мынэ трос квартираем коркаос но гуртъёсысь юртъёс сярысь но. Та дыр катэн юнматэмын. Валамон, беромемъёс луизы ке, счётчикъёсты вуоно арын но пуктыны луоз. Но соку та юрттэтэз сётӥсь огазеяськон ужез ас вылаз басьтоз но дунъёсты ачиз юнматоз. Туннэ нуналлы трос этажъем коркаосысь 11 процентаз квартираосын гинэ чагыр эстӥськонлы счётчикъёс вань. Кылем дыр куспын, валамон, ваньзы сое пуктыса ӧз вуттэ. Соин вераськонъёс мыно тупатэм дырез воштозы. Кылсярысь, Иваново улосысь депутатъёс таӵе куронэн вазиськизы ни Кун Думае. Бруцеллёз табере Можгаын шараямын. Чер пусъемын одӥгаз урамысь пудо вордӥсьлэн кык ыжъёсызлэн. Та дырлэн быдэстэмын ни санитар куронъёс, быдтэмын 10 йыр ыжъёс, така но писей. Со сяна сутэмын гид но дасям турынзы. Юртъер кузёослэсь тазалыксэс врачъёс эскерыса возё. Ӧнерчиос через шедьтэм котырысь эшшо 800-лэсь ятыр юртъёсты эскерыса ортчизы. Можгаын карантин ялэмын. Тодмо: висись ыжъёсты Марий Элысь басьтӥллям. Ветеринаръёслэсь документъёссы ӧвӧл. Пудолэн бруцеллёз висёнэзъя Удмуртиын югдур быдэс Россиын сямен ик умойтэм лыдъяське. Талэсь азьвылгес чер шараяськылӥз Воткинск, Кува но Сарапул ёросъёсын. Ижкарысь Вараксино тылобурдо фабрикаын туннэ логистикая огъет усьтӥськиз. Предприятилэн азинсконъёсын тодматскиз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Тылобурдо фабрикалэн кык ёзэтэз ужа: Ижкарын но Воткинскын. Тыршо татын 1300 пала ӧнерчиос. Огъя огазеяськонын холдингын трослы уногес. Со нырысь ик улосчиослы ужан инты но элькун коньдэтэ шӧдскымон ватсанъёс. 14 тысяч человек сегодня в агрохолдинге работают. Это же наши люди. Будем делать всё для того, чтобы работали, понимали друг друга и поддерживали. Логистикая центр усьтон туала производстволэн куронэз. Выль технологиос ужез шӧдскымон капчиято. Оборудование толэзь ӵоже эскеронъёсты ортчиз, туннэ рос-прос ужаны кутскиз. Это второй наш логистический центр. Первый центр мы сделали по молоку. Оттуда отгружается молочная продукция в 59 регионов Российской Федерации. Вакчи дыр куспын татын курегпузэс эскеро, утялто но вузаны дасяло. Татысь ик автомобиле тыро но лавкаосы вутто. Тырком ичи коробкаосы, десятиштучный, бумажный, пластмассовый, тырком коробочкаосы, сэре кассетаосын келяськом на. Али тани термо лэсьто ини, термо, марымен, пластиковый, ой, клеёнкаен карса келяло ини. Матысь дыре выльдӥськон кутскоз хладокомбинатын но. Отын кынтэм продукцилы логистикая огъет лэсьтыны малпамын. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиысь куать но ӝыны сюрс выпускникъёс сочинение гожтӥзы. Зачёт басьтэм пиналъёслы дышетскон ар пумын огъякун экзаменэ сюрес усьтӥськоз, нош ӧз пӧрмытэ ке, егитъёслы эшшо одӥг луонлык сётозы. Сыӵеос сочинение гожтозы 4-тӥ тулыспалэ. Ватсалом на: чебер, мур, пуштросо гожтэм уж вузэ пырыны малпаськись выпускниклы ватсаса 10 балл ваёз. Ижкарысь 97-тӥ школаын 112 выпускникъёс сочинение гожтӥзы. Кабинетэ пырон азьын эскеризы документъёсты. Ваньмыз огъякун экзаменын сямен. Электрон гаджетъёсты кутыны уг яра. Сьӧрын паспорт, ручка, ву но шоколад. ЕГЭ-лэсь одӥг гинэ пӧртэмлык: видеочаклан таяз радэ ӧз кутӥськы. Сочинение гожтыны сётэмын вал вить ӧр. Малпанъёсты кисьтоно 3 час но 55 минут ӵоже. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы арня улыса. Сочинениосты эскерозы та школаысь дышетӥсьёс ик. Вуоно арысен фельдшер-акушер пунктъёс ужзэс нуозы эм утетъя фонд чотын. Со гуртъёсын эмъюрттэт сётонэз ӟечгес радъяны юрттоз, нош элькунлэн коньдэтысьтыз 220 миллион манетэз шыръялоз. Туэ эм утетъя сӧзнэтын 108 эмъюртъёс ужало. Со пӧлысь укмысэз нимаз адямиослэн. Вуоно арын эмъяськонниослэн лыдзы кыклы кулэсмоз. Со дыре ик частной клиникаос куиньлы тросгес луозы. Но та эмъюртъёсы ветлӥсьёслэн лыдзы сокем трос ӧвӧл. Кылем арын вить сюмос процентэз гинэ висисьёс отчы вазиськизы, туэ укмыс сюмос процентэз. Уноезгес частной клиникаос пинь эмъян удысын ужало. Удмуртиысь Донбассы гуманитар юрттэт келязы. Кызьы ивортӥзы сое радъясьёс, Донецк но Луганск улосъёслы 20 тонна йыды но мукет кенеръёс люказы. Акцие шаерысьтымы 42 возёсъёс пыриськизы. Пусйыны кулэ, элькунысь музъем ужасьёслэн таӵе юрттэтсы нырысетӥез ӧвӧл ни. Кылем арын гуртоос Амур улослы гуманитарной груз келязы. Тылпулэсь 60-лэсь уноез калыкез поттӥзы Алнашысь тылпу кысӥсьёс. Отысь арлыдоослэн но сӧсыръёслэн элькун интернатазы тылпу кысонъя но калыкез утёнъя дышетсконъёс ортчизы. Юри малпам учыръя интернатын тылпу потӥз. Татысь ӧнерчиос соку ик ивортӥзы тылпу кысонъя часте, ӝог эмъюрттэт сётонъя службае но калыкез юртысь поттаны кутскизы. Тылпу кысӥсьёс вуыку пырыны луонтэм интыын гинэ кӧня ке адями кылиз. Ӧнерчиос соосты поттӥзы, тылпу кысон борды басьтӥськизы. Таӵе дышетонъёс ми ортчытӥськомы куинь толэзьмысь одӥг пол, чтоб мед дышозы пересьёс но, кыӵе ке мар ке тылпу луиз ке, кытчы мар потны, кызьы потны, люкаськыны. Юртысь вакчи дыр куспын 60-лэсь уно улӥсьёс поттэмын. Кызьы астэ возёно, мар кароно шукрес учыръёс дыръя сӧсыръёс но, татын ужасьёс но умой тодо. Но таӵе учениос тылпу кысӥсьёс понна но пайдалыко луо. Где-то преодолеть надо психологический барьер, потому как контингент очень сложный. Как они себя поведут с точки зрения эвакуации в ночное время и так далее. То есть вот это вот всё в процессе их тренировок отрабатываться и учиться. Учениос пайдалыко ортчизы, нимысьтыз саклык висъямын вал ӵындэм интыысь калыкез поттонлы. Со понна нимысьтыз тӥрлыкъёс но арбериос уже кутэмын. Ог куинь толэзь ортчыса таӵе дышетонъёс нош ик радъяськозы выль улӥсьёс но ӧнерчиос понна. Юргис Алексеев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарын эскерыны кутскизы пиротехникаен вузкарисьёсты. Госпожнадзорысь ӧнерчиос полициен ӵош рейдъёсы потӥзы. Туннэ нуналлы элькунамы пиротехникаез 52 интыосын вузало. Соослэн кузёоссы инспекторъёслэсь куронъёссэс быдэсъяло. Озьы ке но вань катэз тӥяса ужась вузкаронниос но. Сыӵеослэн лыдзы Выль ар азьын куинь поллы йылэ. Соин ик госпожнадзорысь ӧнерчиос адямиосты сак кариськыны куро. Ужкагазъёстэк вузкарись интыос сярысь 112 номеръя жингыртыса ивортыны ӵекто. Ӧнерчиос пусъё: катэз тӥяса поттэм пиротехника адямилэн улонэзлы кышкытлык вайыны быгатэ. Россия туннэ тодмотэм солдатэз данъя. Солы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз элькунмылэн шоркараз. Ожгар данлыкъя монумент дорын митинг радъямын вал. Азьланьтоз Юлия Александрова. Тодмотэм солдатлэн нуналаз ӟырт кезьыт шоры учкытэк, синпелет вӧзы трос калык люкаськиз. Веран кылъёс трос ӧй вал. Ӟырдыт мылкыд пыӵатӥзы горд сяськаос. Россилэн но Удмуртилэн гимнъёссы чузъяськем бере соос выдӥзы монумент азе. Тани мынам аслам но ӵуж тани кулӥз, и тодӥсько, кытын ватэмын, и таӵе нунал туж кулэ вал, малы ке шуоно, соослы котьку тодыны кулэ, малпаны кулэ. Со адямиосты, кудъёсыз кулӥзы, и гожтэмын на, кин на вал. Выль праздник — со эшшо одӥгез нунал сӥлы карыны атыкай музъемез утёнэ пыриськем калыкез, солэсь быдӟым подвигзэ возьматыны но соин данъяськон мылкыдэз егитъёслы но будӥсь пиналъёсмылы пыӵатыны. Или книга лэсьтӥськом, выль книга, вот, и со книгаын около 50 человек. 50 адями, все они в памяти. Пусйымон, толсурлэн нырысетӥ ӝыныезлы мукет ожгар нуналъёс но тупамын. 1941-тӥ арын, 5-тӥ толсуре, Горд Армия Москва вӧзын контрнаступление потӥз. Нош 9-тӥ толсуре эшшо одӥгез праздник, со но кӧня ке ар талэсь азьло гинэ юнматэмын. Атыкай музъеммылэн геройёсызлэн нуналзы. Юлия Александрова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдэс дуннелы тодмо композиторлэн Пётр Чайковскийлэн семьяезлэсь улонзэ шараясь ужкагазъёс утисько шаерамы но. Ваньмыз ӧвӧлэз 490 документ. Одӥгез соос пӧлысь тужгес но дуно — со композиторлэн вордӥськемез сярысь верась метрика. Архивын ужасьёс шараязы ватосъёссэс бадӟым юбилей азьын. Вуоно арын пусъёмы Чайковскийлэн вордӥськемез дырысен 175 ар тырмонэз. Архив ужъёсъя комитетлэн кивалтӥсез Наталья Тойкина вераз: 490 ужкагазъёс пӧлысь кыкез туж дуно. Со Удмуртиысь архив фондлэн кун реестраз пыртэмын. Туннэ отын 21 ужкагаз утиське. Нимысьтыз Пётр Чайковскийлэн метрикаез сярысь верано ке, со Россиысь архив фондлэн реестраз пыртэмын. Кылбурчи, журналист, литературовед, дышетӥсь — ваньмыз та Мария Галиева сярысь. Ижкарын егит нылашлэн творчествоезлы сӥзем ӝыт радъяськиз. Ужрадын Мариялэн кылбуръёсызъя кырӟанъёс чузъяськизы, озьы ик ӝытын нырысетӥ удмурт мультфильмлэн презентациез но ортчиз. Нырысетӥ дунъясьёс пӧлын вал Вероника Ваулина. Тон ӵукна шунды, мынам сюлмам, Чапак та «Толэзь нылаш» кырӟан Мария Галеевалэн кылбурезъя нырысетӥ емыш луэ. Туннэ нуналлы Анатолий Иркишев егит кылбурчилэн чуръёсызъя куать кырӟан гожтӥз. Мон кыӵе ке но кырӟанъёсты радио пыр кылӥ удмуртъёсы, и малпасько, но что за кылъёс, сыӵе чебертэмесь. И потӥз сыӵе кырӟан кареме, вот именно нылашлы пияш кыӵе ке но кырӟанэн вазиськысал ке, мед со нылаш со шоры учкысал шуыса. Туннэ Мариялэн кылбуръёсыз гурен узырмыса тросэз артистъёслэн репертуаразы пыризы ини. Ӧжытэз чузъяське соос радъям ӝытын но, но огазе люкаськонлэн эшшо одӥгез валтӥсь мугез вал на. Нырысетӥ удмурт мультфильмен тодматскон. Улэм-вылэм лудкеч. Улытозяз весь куалекъя. Мультфильм удмурт калык выжыкылъя суредамын. Уж минутъем. Суредзэ быдэстӥз Александра Гладыш, Ижкарысь суредась. Удмурт кыллэн вань ещё ше формаез, культурной формаез. Со культура удысэз удмурт кыл. Если вот со культура удысэз удмурт кыллэсь ке ӝутӥд, соку удмурт кыл модный луоз. Просто мыным потэ вот соотношение, со коть мар мед луоз мультикын, да? Но вот он удмурт кыл луыны кулэ. Учкись нырысетӥ ужез пӧртэм сямен дунъяз. Кельшиз-а мультик? Туж кельшиз. Мариз кельшиз, мариз яраз? Вань яраз, ваньзэ кельшиз. Одӥг минутэн ке но отын, марым, учыръёсыз трос вал кадь. Но мон понна со, может, марым, вераськонэз укыр сыӵе эмоциональной вал. Но раз мон финн, со, наверно, соин. Мультик пичиосы кузь луын кулэ ӧвӧл дыр потэ мыным. Кузьдалаезъя пичи нылпиосы туж умой. Удмуртчаен, удмурт кылъёс. Кӧня ке слабовато, мар-а шуом, но то, что со бадӟым шаг, уже маке но вера. Мария Галеевалэн творчествоезлы сӥзем ӝытын 4 сюрс манет пала коньдон люказы. Ваньмыз со мыноз мукет удмурт мультфильмез кылдытыны. Туннэ тодмо ини, кыкетӥ уж борды басьтӥськоз Андрей Першин, суредась-аниматор. Чакламъёсъя, со дась луыны кулэ тулыспалэ. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльысь адӟиськонмы эфире потоз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.